မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းတီႈ 23 ၼိုင်ႈလိူၼ် ပီ 2026 ၶၢဝ်းတၢင်းဝႆႈၽြႃးႁဝ်းၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်မိူင်းၼီႇပေႃးၼႆႉ ၶဝ်ႈမႃးၼွၼ်းတီႈ ၵျွင်းမၢၼ်ႈ မျၢၼ်ႇမႃႇ သူၺ်ႇၸွင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵၢင်ၼႂ်သၢဝ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇဝႆႈၵႃႇသႃႇ ၵႂႃႇလႄႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း သူၼ်ပဝ်ႇလုမ်ႇပီႇၼီႇ ဢွင်ႈတီႈဢၼ်မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၵိူတ်ႇႁၼ်ၼႃႈမႃးတီႈၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ လႄႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် တေဢွၼ်ၵၼ်ၶဝ်ႈထႅဝ် လုၵ်ႉဢဝ်တီႈ မျၢၼ်ႇမႃႇ သူၺ်ႇၸွင်းၼႆႉၼၼ်ႉၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေၵႂႃႇၸူးတီႈ လုမ်ႇပီႇၼီႇၼႆႉၶႃႈ။ မႃးၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ႁဝ်းၵႂႃႇဝႆႈၵႃႇသႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ ပုၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ၼမ်တႄႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃႈၶဝ် လၢႆဝၢၼ်ႈ လၢႆမိူင်း လၢႆဝဵင်း မိူင်းၶၢင် မိူင်းတႆး လၢႆလၢႆဝဵင်း မႄႈၶဝ် မႄႈၶဝ်ၼႆႉ လႆႈတိၵ်းပႆၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႂ်းႁူဝ် သူၼ်ပဝ်ႇလုမ်ႇပီႇၼီႇ လုၵ်ႉဢဝ်တီႈ မျၢၼ်ႇမႃႇ သူၺ်ႇၸွင်း တီႈဢၼ်ႁဝ်းၼွၼ်းၼၼ်ႉ မႃးၸူးတီႈ သူၼ်ပဝ်ႇလုမ်ႇပီႇၼီႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၵႆၶႃႈ။ ပႆမႃးမွၵ်ႈ မႃးသေ သမ်ႉမႃးၸပ်းၵၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ် ႁဵတ်းသၢင်ႈလူႇတၢၼ်း ႁႂ်ႈဝႃႈပဵၼ်မၢႆတွင်း ဝၼ်းငမ်းယဵၼ် လူၵ်ႈၵမ်ႇၽႃႇ တီႈၼႆႈၼႆႉၼႆႉ ပဵၼ် ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းၼေႃႈ ၸဝ်ႈၸၢႆးၶုၼ် ၼႂ်းမိူင်းၼီႇပေႃးၼႆႉၼေႃႈ ၶုၼ်ၼႂ်းမိူင်းၼီႇပေႃးၼႆႉ မီးႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၺႃႇၼဵၼ်ႇတရ ဝီႇ ဝိၵ်ႉၵရမ်ႇသျႃႇတေႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ၶုၼ်ႁိၼ်ႇတူႇ တီႈၼႂ်းမိူင်းၼီႇပေႃးၼႆႉၼေႃႈ ဢဝ်မႃးႁဵတ်းဝႆႉ မိူဝ်ႈပီ 1986 ၼေႃႈ ဢၼ်ဢဝ်မႃးတႆႈဝႆႉၵႃႈၼႆႉၼႆႉ ၼႆႉလႄႈ ယိူင်းသူးႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ် ၾႆးငမ်းယဵၼ်ၼေႃႈ ႁႂ်ႈလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉႁဝ်းၼႆႉ ယႃႇလႆႈမီးၽေးသိုၵ်း ၽေးသိူဝ် ၽေးၵွင်ႈ ၽေးၵၢင်ႇ ၽေးၶႃႈႁႅမ်ၽၼ်းတႅင်း ဢဝ်ၵၼ်တၢႆၼႆႉ ႁႂ်ႈလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉႁဝ်း ပေႃးမီးလွင်ႈၵတ်းယဵၼ် ယူႇမူၼ်ႈသိူဝ်းၵတ်းယဵၼ်ၸွမ်းၵၼ် ၵႂႃႇၵူႈတီႈၵူႈတၢင်း ၵူႈလူၵ်ႈၵူႈၸိုင်ႈၵူႈမိူင်းၼႆႉလႄႈ ႁႂ်ႈၽႂ်မႃးထူပ်းၽၼ်းၵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈမႃးႁၼ်ဝႃႈ ၼမ်ႁူဝ်ၸႂ်ၵူႈၵေႃႉ ႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်မီးထမ်းတြႃး ႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်မီး လွင်ႈငမ်းယဵၼ် တီႈၼႂ်းၸႂ်ၽႂ်မၼ်းသေလႄႈ မေႃယူႇသၢင်ႈသဝ်းၸွမ်းၵၼ် ႁဵတ်းၽေးၶဵၼ်တေႃႇၵၼ်ၼႆ မိူၼ်ၼင်ႇဢၼ်မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း လႆႈႁေႃးလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ၽေးတေႃႇၽေး ၶိုၼ်းႁဵတ်းတီႈၵၼ်ၼႆႉ ၶဵၼ်ဢမ်ႇတွၼ်ႉ မေႃဝွတ်ႈဝၢႆးႁႃလၢႆၵႂႃႇလႆႈၼႆ ႁႂ်ႈဝႃႈပဵၼ်တီႈမၢႆတွင်းသေၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်လႄႈ လူဝ်ႇတီႈၸႂ်မဵတ်ႉတႃႇ ၸႂ်ႁၵ်ႉပႅင်း ၸႂ်ဢီးလူ ၸႂ်ငမ်းယဵၼ် တီႈၼႂ်းဢူၵ်းမူႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၼၼ်ႉသေ ထၢတ်ႈတၢင်းၵတ်းယဵၼ် တီႈၼႂ်းဢူၵ်းမူႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉဝႃႈတေၽႄႈဝၢၵ်ႈထိုင် ဝေႇၼေႇယႃႇသတ်ႉတဝႃႇတင်းလၢႆ တီႈၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈႁပ်ႉဢဝ်ၼမ်ႉမဵတ်ႉတႃႇ တီႈၼႂ်းဢူၵ်းမူႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵၼ်ၽႄႈမဵတ်ႉတႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ၵုသူဝ်ႇမီးတီႈၼႆႈ မီးယႂ်ႇမီးၼမ် ဢဝ်ၵႃႇသႃႇတၵ်ႉၵႃႇ လႆႈသၢင်ႈပႃႇရမီႇမႃး လၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ ၸဵမ်ပီၸဵမ်သၢင် ၸဵမ်သတ်းၸဵမ်ၵူၼ်း ဝေႇၼေႇယသတ်ႉတဝႃႇ ၼႂ်းသတ်ႉၸႃႇဝလႃႇ ဢၼၼ်ႇတ သတ်ႉၸႃႇဝလႃႇ တင်းသဵင်ႈၶႅၼ်းတေႃႈ ႁူမ်ႁူမ်ၸူမ်းၸူမ်း သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈဢၵုသူဝ်ႇ ၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ သတ်ႉတဝႃႇတင်းသဵင်ႈ ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းသိုၼ်ႇၵတ်းယဵၼ်၊ ၸဝ်ႈတႃႇၼႃႉတင်းသဵင်ႈ ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းသိုၼ်ႇၵတ်းယဵၼ်၊ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉသႃႇတင်းသဵင်ႈ ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းသိုၼ်ႇၵတ်းယဵၼ်၊ သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈတင်းသဵင်ႈ ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းသိုၼ်ႇၵတ်းယဵၼ်၊ ႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ ႁႂ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်း တွၼ်းတိူဝ်းသိုၼ်ႇၵတ်းယဵၼ်။ ပိူၼ်ႈသူင်ႇယိုၼ်ႈမႃး မဵတ်ႉတႃႇတြႃး ႁဝ်းႁႃး ႁၢပ်ႇၵတ်းယဵၼ်။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ယႃႇပႅတ်ႈတီႈၼႃႈ ယႃႇပႅတ်ႈၵူၼ်းထဝ်ႈတီႈၼႃႈ။ ပဵၼ်ဢွင်ႈတီႈမၢႆတွင်းႁူၼ်ႁၢင်ႈ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း မိူဝ်ႈၽွင်းတိုၵ်ႉၵိူတ်ႇမႃးမႂ်ႇမႂ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၸဝ်ႈၸၢႆးသိတ်ႉထတ်ႉထၼႆႉ ၵႂၢမ်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်တႄႉ ၶဝ်ဝႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ လိတ်ႉတႃႇပုတ်ႉထ ၼႆဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢွၼ်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တိုၵ်ႉပဵၼ်ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼေႃႈ။ တီႈၼႂ်းပိုၼ်းၼႆႉ တီႈၼႂ်းလိၵ်ႈၼႂ်းလၢႆး ၽိုၼ်ထမ်းပိတၵၢတ်ႈၵေႃႈလီ တီႈၼႂ်းလိၵ်ႈၼႂ်းလၢႆး ဢၼ်ၸွမ်းပိုၼ်းၽြႃးၼၼ်ႉလႄႈသင်ၼႆႉ ပေႃးမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵိူတ်ႇဢွၵ်ႇတွင်ႉမႄႈမႃႇတႃႇမႃးၼႆႉၼႃႇ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ယၢင်ႈပႆၼေႃႈ ဝၢႆႇၼႃႈၵႂႃႇၼႃႈတၢင်းႁွင်ႇသေလႄႈ ယၢင်ႈပႆၵႂႃႇၸဵတ်းယၢင်ႈၼႆႉ ဢွင်ႈတီႈယၢင်ႈပႆၵႂႃႇၸဵတ်းယၢင်ႈၼၼ်ႉ ပေႃးၵႂႃႇႁွတ်ႈထိုင်ယၢင်ႈထူၼ်ႈၸဵတ်းယဝ်ႉၼႆ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တေဢဝ်မိုဝ်းၸီႉၶိုၼ်ႈၾႃႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၼင်ႇဢၼ်ၼႂ်းႁုၼ်ႇႁၢင်ႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈႁၼ်ယူႇၼႆႉ ပေႃးသိုဝ်ႈၸီႉၶိုၼ်ႈၾႃႉၼႆ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတေ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းဢၼ်ႁဝ်းမၼ်း ဢသၽိဝႃႇသႃႇ ၼႆဝႃႈၼႆႉ ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ႁတ်းႁတ်းႁၢၼ်ႁၢၼ်ဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ဢၵ်ႉၵေႃး ႁမသ်သမိ လေႃးၵသ်သ သဵတ်ႉထေႃး ႁမသ်သမိ လေႃးၵသ်သ သဵတ်ႉထေႃး ႁမသ်သမိ လေႃးၵသ်သ ဢယမၼ်ႇတိမႃႇ ပုၼ်ႇၽဝေႃး သႃႇတိ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်ၽူႈၵျႃႉၶႅၼ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈ တီႈၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉၼႆႉၼႆဝႃႈ။ ဢၵ်ႉၵေႃး ႁမသ်သမိ သဵတ်ႉထေႃး ႁမသ်သမိ လေႃးၵသ်သ ႁဝ်းပဵၼ်ၽူႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈ ပဵၼ်ၽူႈယိင်ႈယႂ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈ တီႈၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉၼႆႉ။ သဵတ်ႉထေႃး ႁမသ်သမိ ႁဝ်းပဵၼ်ၽူႈမုၼ်မျၢတ်ႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈ တီႈၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉၼႆႉၼႆ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လၢတ်ႈၶေႃႈၵႂၢမ်းၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆၼႆႉ ၼၼ်ႉလႄႈ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈမႃးႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင် ဢၼ်ႁၼ်ႁုၼ်ႇႁၢင်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပေႃးပဵၼ်တီႈႁူႉဝႃႈ ဢေႃႈ ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈၽွင်းၵိူတ်ႇမႂ်ႇမႂ်ႇၼၼ်ႉ မီးၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းၶႅၼ်ႇထိုင်ၸၼ်ႉဝႃႈ ယၢင်ႈလႆႈၸဵတ်းယၢင်ႈသေလႄႈ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းဢွၵ်ႇမႃး ၶေႃႈၵႂၢမ်းမၼ်းဝႃႈ လၢတ်ႈဢွၵ်ႇမႃးၼၼ်ႉၼႆႉ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉဝႃႈ ၶေႃႈၵႂၢမ်းဝႃႈ ႁဝ်း ၼႆႉၼႆႉ ယိူင်းထိုင်တၢင်းတႅၼ်း ဢၼ်ဝႃႈ သတ်ႉတဝႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ သႅၼ်းၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉၼႆႉဝႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ မီးၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းၶႅၼ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈမူတ်းဢႃႉၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၽူႈယိင်ႈယႂ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈမူတ်းဢႃႉ ပဵၼ်ၽူႈမုၼ်မျၢတ်ႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈမူတ်းဢႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈတေလႆႈၽိုၵ်းဢဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵူၼ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၽိုၵ်းပိုၵ်းတူဝ်ၸႂ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼေႃႈ တေႃႇၼင်ႇၽီတေႇဝႃႇၵေႃႈ လႆႈမႃးၼွမ်းၵွမ်ႈၸူး ဝႆႈသႃၸူး ယွမ်းႁပ်ႉတေႃႇ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉဢေႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇၽိုၵ်းတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈပဵၼ်ၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၽိုၵ်း သမ်ႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းယၢမ်ႈၼႃႇလိူဝ်သတ်းတိရိတ်ႉသၢၼ်ႇၼႃႇၼေႃႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇၽိုၵ်း တေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်လႆႈ တေၵျႃႉၶႅၼ်ႇလႆႈ လုၵ်ႉဢဝ်တီႈဢၼ်ဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းယူႇယူႇ သမ်ႉပေႃးပဵၼ်မုၼ်ၶမ်း သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၸဝ်ႈၵႂႃႇလႆႈလႄႈသင် ပဵၼ်ဢရိယပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ ပဵၼ်ရႁၢၼ်းတႃႇၵႂႃႇလႆႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင်ၼႆႉ ယူႇတီႈၵၢၼ်ၽိုၵ်းၼႆႉ ၵူၼ်းၼႆႉလူဝ်ႇလႆႈၽိုၵ်း ပေႃးၵိူတ်ႇမႃးတေလႆႈၽိုၵ်း ႁၼ်တေႃႇထိုင်ပေႃးတၢႆၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇၽိုၵ်း ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႃႇ လိူဝ်သတ်းတိရိတ်ႉသၢၼ်ႇ သတ်းတိရိတ်ႉသၢၼ်ႇၼႆႉ ၵိူတ်ႇဢွၵ်ႇမႃးၸွမ်း မႄႈမၼ်းၼေႃႈၼႆႉ ဝႃႈၵိူတ်ႇဢွၵ်ႇတွင်ႉမႃးၵေႃႈ ၵမ်းဢိတ်းဢႅတ်းငၢႆႈ လႅၼ်ႈၸွမ်းမႄႈသေလႄႈ မေႃႁႃၵိၼ် လႅၼ်ႈၵိၼ်ႁင်းၵူၺ်း ၸိူင်ႉၼၼ် ၵူၼ်းၼႆႉသမ်ႉတေလႆႈၽိုၵ်း ၸိၵ်းႁူဝ်တေႃႇပၢႆတိၼ် ၽိုၵ်းၵိၼ်ၼူမ်း ၽိုၵ်းၽမ်ႇ ၽိုၵ်း ၽိုၵ်းၵၢၼ်း ၽိုၵ်းၸုၵ်း ၽိုၵ်းပႆ ၽိုၵ်းၵိၼ် ၽိုၵ်းယမ်ႉ ၽိုၵ်းၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈသမ်ႇသႅၼ်းပိူင် ႁၼ်တေႃႇထိုင်ဝႃႈ လွင်ႈၵိၼ်ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇၽိုၵ်း ပေႃးၼႆၸိုင် ၵိၼ်မဵဝ်းဢၼ်လီတေႃႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၵိၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽဝတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလူႉသုမ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၵိုတ်းယိုတ်းလွင်ႈၵၢၼ်ၽိုၵ်း ပေႃးၼႆၸိုင် ၽဝႃႉတူၵ်းတေလူမ်ႉၸူမ်ၵႂႃႇၵမ်းလဵဝ်ၼႆႉဝႃႈ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ဢၼ်လႂ်ၵိၼ် ဢၼ်လႂ်ဢမ်ႇလီၵိၼ် ပေႃးၼႆ ဢမ်ႇၽိုၵ်း ပေႃးၼႆၸိုင် တၵ်းတေလူမ်ႉၸူမ်ၵႂႃႇ ယွၼ်ႉၵၢၼ်ဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇၽိုၵ်းၼၼ်ႉၼႆႉလႄႈ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸင်ႇပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ႁတ်းႁတ်းႁၢၼ်ႁၢၼ် တီႈၼႂ်းၶူင်းလူင် ၶူင်းၵၢင် မိူင်းၵူၼ်းၼႆႉလႄႈသင် ၶူင်းၽီတေႇဝႃႇလႄႈသင် ၶူင်းၶုၼ်သၢင်ႇပြမ်ႇမႃႇလႄႈသင် ၶူင်းၶုၼ်သူင်ႇမႃႇရႃႇလႄႈသင်ၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းပဵၼ်ၽူႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈသုတ်း ဝႃႈၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၽူႈယိင်ႈယႂ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈသုတ်း ဝႃႈၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၽူႈယိင်ႈယႂ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈသုတ်း ပဵၼ်ၽူႈမုၼ်မျၢတ်ႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈသုတ်း ဝႃႈၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၽိုၵ်းၼႆႉလႄႈ ႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ်သတိတြႃးတႃႇႁဝ်းတင်းလၢႆ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ၽိုၵ်း ၽိုၵ်းႁွတ်ႈထိုင်တီႈၵတ်းယဵၼ် ၼင်ႇဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ႁွတ်ႈထိုင်တီႈၼၼ်ႈၵူႈၽႂ် ႁင်းမၼ်းသေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉ။ ၵုသူဝ်ႇမီးတီႈၼႆႈ မီးယႂ်ႇမီးၼမ် မဝ်ႇၶႃႇသတၵ်ႉၵႃႇ လႆႈသၢင်ႈ မီးမႃးလၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ သဵမ်ႈၽီသဵမ်ႈသၢင် သဵမ်ႈသတ်းသဵမ်ႈၵူၼ်း ဝေႇၼေႇယသတ်ႉတဝႃႇ ၼႂ်းၸၵ်ႉၵဝႃႇလ ဢၼၼ်ႇတၸၵ်ႉၵဝႃႇလ တင်းသဵင်ႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ဢူမ်ႈဢူမ်ႈသုမ်းသုမ်း သႃႇထု ဢၼုမေႃး တၼႃႇ လႆႈဢၵုသူဝ်ႇၽွၼ်းလီ ပဵင်းပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ တႃႇၼမျၢတ်ႈ သီႇလမျၢတ်ႈ ၽႃႇဝၼႃႇမျၢတ်ႈ ႁဝ်းၸဝ်ႈၶႃႈ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင် ယႃႇတူၵ်းၶွင်တူၵ်း ၵႃႈတေႃႇတေႃႇ ႁွတ်ႈတီႈသိုဝ်ႈသႃႇ ဢမတ ၼိပ်ႉပႃႇၼ တီႈၵတ်းယဵၼ် သေၵမ်းတီႈၶႃႈဢေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇ यदिदं चत्तारि पुरिसयुगानि अट्ठपुरिसपुग्गला। एस भगवतो सावकसंघो। आहुनेयो, पाहुनेयो, दक्खिणेयो, अञ्जलिकरणीयो, अनुत्तरं पुण्यक्षेत्रं लोकस्साद्धो भगवाति। Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko. Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. Esa bhagavato sāvakasaṅgho. Āhuneyyo, pāhuneyyo, dakkhiṇeyyo, añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇဢႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ဢေႃႈ ၶႅပ်းႁၢင်ႈဢႃႈ။ ႁၢင်ႈလီတႄႉ။ ၶူဝ်းသူလႄႈ ႁၢင်ႈလီ။ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇဢႃႈ။ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈ။ ဝူတ်ႈ ဝႃႈ။ ၸဝ်ႈပႃႈ ၸဝ်ႈပႃႈ။ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇႁိူဝ်ႈႁိူင်း ၵူႈၵေႃႉၵၼ်ၶႃႈ။ ႁႂ်ႈဢွင်ႇ ႁႂ်ႈမၢၼ် ႁႂ်ႈၵျႃႉ ႁႂ်ႈၶႅၼ်ႇ ႁႂ်ႈထိုင်တီႈယွတ်ႈ ႁွတ်ႈတီႈပၢႆ ၼင်ႇၵၢင်ၸႂ်ၵၼ် ၵူႈၵေႃႉ မိူၼ်ၼင်ႇ ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁွတ်ႈထိုင်တီႈယွတ်ႈတီႈပၢႆ။ Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu, buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. ယုၵ်ႉမိုဝ်းၼိုင်ႈၼိဝ်ႉၶႃႈ။ သႃႇယၢမ်ႇ တႄႉ။ ၵမ်းၼႆႉႁဝ်းၶႃႈ တေဢွၼ်ၵၼ်သိုပ်ႇၵႂႃႇတီႈ သူၼ်ပဝ်းလုမ်ႇပိၼီႇ ၼႂ်းသူၼ်ပဝ်းၵမ်းသိုဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တိုၵ်ႉလူဝ်ႇဝႃႈတီႈ ဝူၼ်ႉႁၢင်ႈၼေႃႈ ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သီႇမိုဝ်းသေလႄႈ သိုပ်ႇပႆၶဝ်ႈမႃး ထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ ဢမ်ႇပေႃးၵႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈ တင်းမူႇတင်းသုမ်းၶႃႈ မၼ်းတေလႆႈၶဵဝ်ၵိဝ်ႇၼိဝ်ႉ ဢၼ်ဝႃႈၶႂ်ႈဝႃႈၼႆႉ။ ၶဝ်ဝႃႈတႄႉ ဢၼ်မီးသေသွၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လဝ်ႈဢႃႈၼၼ်ႉ။ လဝ်ႈၵေႃႈ လဝ်ႈ လဝ်ႈပႆႇသႂ်ႇၼႃႇ။ ၶုၼ်ၽူဝ်မေးၼၢင်း ႁွၼ်ၵၼ်မႃးၶႃႈ မႃးၶႃႈ။ ဢၼ်ၼိုင်ႈၵူၼ်းဢႃႈ ထၢမ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈ ႁႂ်ႈပေႃႈပူႇ တင်ႈ ၵမ်းလဵဝ် တင်ႈ ဢၼ်ႁၼ်ယူႇယၢမ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ဝိႁၢၼ်ႇ ၸဝ်ႈၼၢင်းသီႇရိမႁႃႇမႃႇယႃႇၼႆႉၶႃႈ ဢၼ်ၶၢဝ်းသူႇလူတ်ႇလုင်း ၽၢႆႇပုၼ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ တေဢွၼ်ၵၼ်ၶဝ်ႈမိူဝ်း တီႈၼႂ်းဝိႁၢၼ်ႇ ၸဝ်ႈၼၢင်းသီႇရိမႁႃႇမႃႇယႃႇၼႆႉၶႃႈ။ တီႈတၢင်းၼႂ်းၼႆႉ တီႈတၢင်းၼႂ်းၼႆႉ တေမီး ၶူဝ်းႁၢင်ႈ ၶူဝ်းၵဝ်ႇၶူဝ်းမွၼ် ပိူၼ်ႈတိုၵ်ႉၶုတ်းဝႆႉယူႇၼေႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်လႄႈ သမ်ႉပေႃးတေဢမ်ႇလူမ်ႉလႅဝ် တေဢမ်ႇၽင်ႉၵႂႃႇပႅတ်ႈၼႆၼႃႇ လိုၼ်းလၢႆးဝၢႆးလင်မႃးၼႆႉ ၸဝ်ႈပုတ်ႉထၶဝ် သင်ႇမႃး ႁဵတ်းၵျွင်း ၼၼ်ႉ ၵွင်းမူး ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ သုမ်ႇဝႆႉ ဢွင်ႈတီႈၵဝ်ႇမွၼ် ဢၼ်တီႈၶုတ်းၶူၼ်ႉယူႇ တီႈတၢင်းၼႂ်းမၼ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈ။ ၶေႃႈလမ်ႇလွင်ႈမၼ်း ဢၼ်မီးယူႇတီႈတၢင်းၼႂ်းၼႆႉၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းတေမီးႁၢင်ႈၽႃႇတိၼ် လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉဢွၼ်ႇ ယုမ်ႇယမ်ၵၼ်ဝႃႈ ၼေႃႈ ႁၢင်ႈၽႃႇတိၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ႁၢင်ႈၽႃႇတိၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆဝႃႇ။ ၸဝ်ႈပၢႆးပိုၼ်းၶဝ် လၢႆပႃႈလၢႆၽၢႆႇတႄႉၵေႃႈဝႃႈ ပဵၼ်ႁၢင်ႈၽႃႇတိၼ်ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉပုၼ်ႉၼႃႇ ၼႆၵေႃႈဝႃႈ ၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈပၢႆးပိုၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈၽႃႇတိၼ်ဢွၼ်ႇ ဢၼ်ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်း ဢသေႃးၵ သွၼ်ႈႁဵတ်းဝႆႉ ယိူင်းသူးႁႂ်ႈပဵၼ်တီႈမၢႆတွင်း ဢွင်ႈတီႈဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈၸၢႆးသိတ်ႉထတ်ႉထ ၵိူတ်ႇတီႈၼႆႈ ၼႆၵေႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၼႆႉ တေမီးၶႅပ်းႁၢင်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၢင်းသီႇရိမႁႃႇမႃႇယႃႇ ၼွင်ႇၵိင်ႇမႆႉပဝ်ႇသေလႄႈ တိုၵ်ႉလဵင်ႉလုၵ်ႈ ၵိူတ်ႇလုၵ်ႈၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ဝႃႈၵၼ်ဝႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ႁုၼ်ႇႁၢင်ႈ ဢၼ်ပႃးယူႇၵႃႈၽႃၼၼ်ႉ ႁုၼ်ႇႁၢင်ႈဢၼ်ၼႆႉ ႁုၼ်ႇႁၢင်ႈၶႅၵ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်မႆႉပဝ်ႇၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈၼၼ်ၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ယွၼ်ႉဝႃႈ ပီမၼ်းႁိုင်မႃးၼႆႉ မၼ်းၸူမ်ယူႇတႂ်ႈလိၼ်ၼႆလႄႈ မိူၼ်ႁၢင်ႈဝႃႈ မၼ်းၶႂ်ႈယဵၼ်းပဵၼ်ႁိၼ်ၵႂႃႇၼႆ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈဝႃႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်ၶႃႈ။ ပေႃးၶဝ်ႈမိူဝ်းတၢင်းၼႂ်းၼႆ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပိူၼ်ႈပၼ်ပေႃးငဝ်း ပိူၼ်ႈပၼ်ပေႃးၶႅပ်းႁၢင်ႈ ဢေႃးၵႃႇသ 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 ၵႃႇယၵမ်ႇမ ဝၸီႇၵမ်ႇမ မၼေႃးၵမ်ႇမင်ႇ ၵႃႇတူဝ် ႁေႇ သေႃး ဝႃႇ ၸႂ်ၵျၢမ်ႇၼႂ်းၵမ်ႇ သၢမ်ယိူင်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ သင်လႆႈဢဝ်ပိူင်ပိတ်းၵႂႃႇ ပုၼ်ႈတႃႇယိၼ်း မူႇသင် ၼႂ်းတၢမ်ႇတီႈ ၽြႃးရတၼႃႇ တြႃးရတၼႃႇ သင်ႇၶႃႇရတၼႃႇ ၵျၢမ်းယႃႉသၢမ်ပိူင်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ မႃးယၢမ်ႈၵူဝ် ဝၢင်း ဢူဝ်းၵုမ်ႇတေႃႇ ၵႂၢမ်းၼွမ်းဝႆႈတီႈၶႃႈဢေႃႈ။ ၼင်ႇၵႃႈတၢင်းလီတီႈၼႆႈ ႁႂ်ႈ ႁူမ်ႈလႆႈ သၼ်ႇတရႃႇ မၵ်ႉတရႃႇ ၽူႇတရႃႇ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတရႃႇ မျၢတ်ႈသေၵမ်း တီႈၶႃႈဢေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။ ၼမေႃး တသ်ႉသ ၽၵဝတေႃး ဢရႁတေႃး သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထသ်ႉသ။ ၼမေႃး တသ်ႉသ ၽၵဝတေႃး ဢရႁတေႃး သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထသ်ႉသ။ လိူၼ်ပီ 2026 လိူၼ်သၢမ်မႂ်ႇ လိူၼ်မႃး 7 ၶမ်ႈ 7 ဝၼ်းယဝ်ႉၼႆလႄႈ ၽွင်းတီႈၼွင်ႉၶဝ်မႃး ဢွၼ်ၵၼ်မႃးၼင်ႈယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ဢွင်ႈတီႈၵိုၵ်းၵိုၼ်း ဢၼ်ယိုၼ်းယႂ်ႇလူင် တီႈဝႃႈ တီႈၼႂ်းသင်ႇဝေႇသၼိယ သီႇထႃႇၼ သီႇတီႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢွင်ႈတီႈၼႆႉ ပဵၼ်တီႈမၢႆၼိုင်ႈ ပဵၼ်ဢွင်ႈတီႈဢၼ်မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၵိူတ်ႇဢၼ်ၼႃႈမႃး တီႈၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉ ပဵၼ်ဢွင်ႈတီႈဢၼ်ၸဝ်ႈၸၢႆးသိတ်ႉထတ်ႉထ ဢဝ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၵိူတ်ႇ ၼႂ်းၵွင်ၶွင်တီႈၼႆႈ ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ သူၼ်ပဝ်ႇလုမ်ႈတီႈၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သူၼ်ပဝ်းလုမ်ႇပိၼီႇၼႆႉ တေလႆႈဝႃႈ ယူႇၼႂ်းၵႄႈၵၢင် မိူင်းလူင်သွင်မိူင်း မိူင်းၵပိလဝတ်ႉ လႄႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢၼ်ၵႃႈမိူဝ်းတီႈႁေႃၶမ်းၵဝ်ႇ ၸဝ်ႈၶမ်းသုတ်ႉထေႃးတၼ ၶွင်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်မိူင်းလူင်မၼ်း ပဵၼ်မိူင်းၵပိလဝတ်ႉၼႆႉ ဢၼ်တေၵႂႃႇၸူးထႅင်ႈတၢင်းၼိုင်ႈ တၢင်းၼႂ်းၵေႃႈ ပဵၼ်မိူင်းတေႇဝတႁၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းမႄႈ ဢုၼ်ႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ၸွမ်းၼင်ႇၾိင်ႈထုင်း ပီႈၼွင်ႉ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းသႃႇၵီႇၶဝ် မိူဝ်ႈၵၢပ်ႈပၢၼ်ပူၼ်ႉၼၼ်ႉၼႆႉ ပေႃးတေလဵင်ႉလုၵ်ႈၼႆႉၼႃႇ ၶဝ်မီးၾိင်ႈထုင်းဝႃႈ တေမိူဝ်းလဵင်ႉတီႈဝၢၼ်ႈၵိူတ်ႇမိူင်းၼွၼ်း ပေႃႈမႄႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ ၸဝ်ႈၼၢင်းသီႇရိမႁႃႇမႃႇယႃႇၼႆႉ ၸင်ႇလႆႈယွၼ်းၶႂၢင်ႉၵၼ်တီႈၸဝ်ႈၶမ်းသုတ်ႉထေႃးတၼ ၵၼ်ႇၼတေႇယွတ်ႈ မိူဝ်းလဵင်ႉလုၵ်ႈ ၵိူတ်ႇလုၵ်ႈတီႈဝၢၼ်ႈၵိူတ်ႇမိူင်းၼွၼ်း ဢၼ်ပဵၼ်မိူင်းတေႇဝတႁ လုၵ်ႉဢဝ်တီႈမိူင်းၵပိလဝတ်ႉမႃး လဵဝ်မႃးႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ၵွၼ်ႇတၢင်းၵႃႈၼႆႉ မႃးလိုဝ်ႈသဝ်းတီႈၼႂ်းသူၼ်သိူဝ် ဢၼ်ဝႃႈပဵၼ်သူၼ်ပဝ်းလုမ်ႇပိၼီႇၼႆႉၵႃႈၼႆႉ ၽွင်းဢၼ်တေမႃးလိုဝ်ႈ သဝ်းယူႇၼၼ်ႉ ဝႃႈမႃးထိုင်လုၵ်ႈၵႃႈၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ လႄႈၵေႃႈ ၼႃႈတေလဵင်ႉလုၵ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ တေတဝ်ႈႁႃသွမ်းလိၵ်ႈသွမ်းလၢႆးၼေႃႈ ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼႃႈတေမႃးၵိူတ်ႇႁၼ်ၼႃႈ တီႈၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉၼႆႉၼၼ်ႉၼႆႉ လုၵ်ႉတီႈလႂ်မႃးလႃႇ ၼႆသေ တီႈၼႂ်းလိၵ်ႈၼႂ်းလၢႆး ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၽိုၼ်ထမ်းပိတၵၢတ်ႈ တူၼ်ႈငဝ်ႈမၼ်းၵေႃႈ လၢတ်ႈၼႄဝႃႈ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ လုၵ်ႉမိူင်းၽီတုသိတႃႇမႃး ပတိသၼ်ႇထေႇ တီႈၼႂ်းတွင်ႉမႄႈမႃႇတႃႇ တီႈၼႂ်းတွင်ႉမႄႈၸဝ်ႈ ဝႃႈပဵၼ်ၶုၼ်ၽီၸဝ်ႈၼိုင်ႈတူၼ်ၼိုင်ႈ တီႈၼႂ်းမိူင်းၽီ သၼ်ႇတုသိတႃႇၼၼ်ႉ ဝႃႈၵၼ်တီႈၼႂ်းလိၵ်ႈၼႂ်းလၢႆးဝႃႈ ဝၼ်းဢၼ်မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း လူင်းဢဝ်မိူင်းၽီတုသိတႃႇ လူင်းမႃးပတိသၼ်ႇထေႇ တီႈၼႂ်းတွင်ႉမႄႈၼၢင်းၼႆႉၼႃႇ ဝၼ်းၼၼ်ႉၼၼ်ႉၼႆႉၼႃႇ မီးလွင်ႈလၢၵ်ႇလၢႆးလွင်ႈၽိုတ်ႉ ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး တီႈၼႂ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉၼႆႉ တီႈၼႂ်းၽိုၼ်ထမ်းပိတၵၢတ်ႈ လၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ ၵိုင်ႇၵၢင်ႇမီးသႅင်ႁိူဝ်ႈ ပိူင်းလူင် ဢၼ်ယိင်ႈယႂ်ႇလူင်တႄႉတႄႉဝႃႈ ငဝ်းသႅင်ႁိူဝ်ႈလူင်ၼၼ်ႉ ယိင်ႈယႂ်ႇႁႅင်းႁႅင်းၼၼ်ႉၼႃႇ ယိင်ႈယႂ်ႇလိူဝ် ငဝ်းသႅင်ၵၢင်ဝၼ်း ဢၼ်ဝႃႈသႅင်ၵၢင်ဝၼ်းလူင်ၼႆႉ မၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးလုၵ်ႉလႄႈ မၢင်ဢဝ်မိူင်းဢၼ်လပ်းသိင်ႇၶဝ်ပဵၼ်ၼႆႉ သမ်ႉႁွၼ်ႈလႅင်းၶိုၼ်ႈသၢင်ႈဝၢင်း သၢင်ႈဝၢင်းလူင်းၵႂႃႇတင်း ၵူႈတီႈၵူႈၸွၵ်းၵူႈၸဵင်ႇၵၼ်ၼႆလႄႈ ငဝ်းသႅင်ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵိူတ်ႇမႃးၼႆႉသမ်ႉ ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလူင်းပတိသၼ်ႇထေႇၼႆႉသမ်ႉ တိုဝ်းၶိုၼ်ႈပိူင်းလိူဝ်ၼၼ်ႉ လႅင်းလိူဝ်ၼၼ်ႉထႅင်ႈၼႆႉ တွၼ်ႈၼႃႇဝႃႈ ၶုၼ်ၽီၶဝ်ၵေႃႈ ၽၢၼ်ႇႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းႁိူဝ်ႈလႅင်း လႆႈမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇငဝ်းသႅင်ဝၼ်း ဢၼ်မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလူင်းပတိသၼ်ႇထေႇၼႆႉ သမ်ႉမီးလွင်ႈလၢၵ်ႇလၢႆးထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈဝႃႈ ဝၼ်းဢၼ်လူင်းပတိသၼ်ႇထေႇ တီႈၼႂ်းတွင်ႉမႄႈၼႆႉၼၼ်ႉၼၼ်ႉ ငဝ်းသႅင်ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈဝႃႈ ငဝ်းသႅင်ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈ ငဝ်းသႅင်ၵၢင်ဝၼ်း ဢၼ်ဝႃႈႁိူဝ်ႈလႅင်းထၢၼ်ႇၼႆႉၼၼ်ႉၼၼ်ႉ ဢမ်ႇသွင်ႇႁွတ်ႈပိူင်းထိုင်လႆႈ တၢင်ႇတီႈ တၢင်ႇတၢင်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ငဝ်းသႅင်ဢၼ်မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႆႈလူင်းပတိသၼ်ႇထေႇၼႆႉသမ်ႉ ပိူင်းသွင်ႇႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင် မိူင်းငရၢႆးၼႃႇ မိူင်းငရၢႆး ဢၼ်ဝႃႈ မိုတ်ႈသိင်ႇလမ်တၼ်လူင် ဝၢင်းပဝ်ႇ ပဝ်ႇပလႃႇၽၢင်းလူင် လပ်းသိင်ႇမိုတ်ႈတၼ်လူင် တိုၼ်းဝႃႈ မီးငဝ်းသႅင်ဢၼ်လႂ် ၵူၼ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ မိူဝ်းၵိူတ်ႇမိူင်းပုၼ်ႉၼႆႉ တိုၼ်းဝႃႈ မီးငဝ်းသႅင်ဢၼ်လႂ် တေလႆႈႁၼ်ၵၼ်ၼႆႉ ဢိတ်းဢွၼ်ႇၼႃႇ လႄႈ တေႃႈၼင်ႇ ငရၢႆး လေႃးၵၼ်ႇတရိၵလူင် ဢၼ် မိုတ်ႈသိင်ႇလပ်းတၼ်လူင် ၵေႃႈပဵၼ်ထၢၼ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ငဝ်းသႅင် ယွၼ်ႉမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း လူင်းပတိသၼ်ႇထေႇၼႆႉသေလႄႈ ငဝ်းသႅင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်ႈပိူင်းသွတ်ႇ ႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင် မိူင်းငရၢႆး ဢၼ်မိုတ်ႈသိင်ႇလူင်ၼၼ်ႉလႆႈ လႄႈ သတ်ႉတဝႃႇတင်းလၢႆၼႆႉ ဢၼ်ၵိူတ်ႇယူႇတီႈၼႂ်းမိူင်းငရၢႆးၼၼ်ႉၼႃႇ ပိုင်ႈဢိင်ငဝ်းသႅင် ဢၼ်မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လူင်းပတိသၼ်ႇထေႇ တီႈၼႂ်းတွင်ႉမႄႈၼႆႉသေလႄႈ ၸင်ႇၵွႆႈႁၼ်ၵၼ် ႁဝ်းဝႃႈၼႆႉ။ ပေႃးဝႃႈ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လူင်းပတိသၼ်ႇထေႇ ငဝ်းသႅင် ႁိူဝ်ႈလႅင်းလူင်ၶိုၼ်ႈမႃး ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ သတ်ႉတဝႃႇတင်းလၢႆ ဢၼ်ယူႇတီႈၼႂ်းမိူင်းငရၢႆးၼၼ်ႉၵေႃႈ ပိုင်ႈဢိင်ငဝ်းသႅင်ၼႆႉသေလႄႈ ႁၼ်ၵၼ်သေ လၢတ်ႈတေႃႇၵၼ်ဝႃႈ ဢလူဝ်ႇၼေႃႈ ဢလူဝ်ႇၼေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁဝ်းၵူၺ်းလူင်ၼႆႉ ဢၼ်လႆႈမႃးယူႇတီႈၼႂ်းမိုတ်ႈသိင်ႇလပ်းတၼ်လူင် ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈမႃး ၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈမႃး ၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈမႃး ၵိူတ်ႇတူဝ်ႈလူင်ၼႆႉ မိူင်းငရၢႆး ဢၼ်လပ်းသိင်ႇမိုတ်ႈတၼ်လူင်ၼႆႉ ယူႇဝႃႈ မီးႁဝ်းၵူၺ်းၼႃႇၼႆႉ ၸင်ႇၵွႆႈလႆႈႁၼ် ငဝ်းသႅင်ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၶဝ်ဝႃႈ ၵူၼ်းၼၼ်ႉ လႆႈမိူဝ်းတူၵ်းငရၢႆးတီႈမိူင်း ငရၢႆး ဢၼ်လပ်းသိင်ႇမိုတ်ႈတၼ်လူင်ၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉလႄႈ တေႃႇဝႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈတၢႆသေ ပေႃးဝႃႈၵူၼ်းၵႂႃႇၼႆႉ ႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်တီႈငရၢႆး ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇၼႆႉ တႃႇတေလႆႈၶိုၼ်းႁၼ်ၵၼ် တႃႇတေလႆႈၶိုၼ်းႁၼ်ငဝ်းသႅင် ဢၼ်ၼိုင်ႈပွၵ်ႈ ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼႆႉၼၼ်ႉ တေလႆႈပႂ်ႉငဝ်းသႅင် ဢၼ်မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း လူင်းပတိသၼ်ႇထေႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ၵွၼ်ႇၸင်ႇတေလႆႈႁၼ်ၼိုင်ႈပွၵ်ႈ ၼ မေႃး တသ်ႉသ ၽၵဝတေႃး ဢရႁတေႃး သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထသ်ႉသ။ ၼမေႃး တသ်ႉသ ၽၵဝတေႃး ဢရႁတေႃး သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထသ်ႉသ။ လႆႈသၢင်ႈပႃႇရမီႇမႃး လႆႈသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင် လႄႈ သဵင်ႈၽီ သဵင်ႈသၢင် သဵင်ႈသၢၵ်ႈ သဵင်ႈၵူၼ်း သီႇယႃႉသတ်ႉတဝႃႇ ၼႂ်းၸၵ်ႉၵဝႃႇ ဢၼၼ်ႇတၸၵ်ႉၵဝႃႇလႃႇ တင်းသဵင်ႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ႁူမ်ႁူမ်သုင်သုင် သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ။ ၼႂ်းၵုသူဝ်ႇၽွၼ်းလီ တီႈပဵၼ်ၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၶႃႈလူၺ်ႈတႃႉၼေႃႈ။ ႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ယဝ်ႉၶႃႈ မိူင်းၵဝ်ႇဝဵင်းၵဝ်ႇ ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းသုတ်ႉထေႃးတၼ ဢၼ်ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ မိူင်းၵပ်ႉပိလဝတ်ႉၼႆၼၼ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၶႃႈ တေဢွၼ်ၵၼ်ၶဝ်ႈၵႂႃႇတၢင်းၼႂ်းႁေႃၶမ်းၵဝ်ႇ ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းသုတ်ႉထေႃးတၼ ဢၼ်ပဵၼ်တီႈယူႇတၢင်းသဝ်း ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၶၢဝ်းတၢင်းသၢဝ်း ၵဝ်ႈပီ ဢၼ်ဝႃႈမီးၼွင်ၼမ်ႉလူင်သၢမ်လုၵ်ႈ မီးႁေႃလူင်သၢမ်ၶၢဝ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၸဝ်ႈမႃးၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ လိူၼ်ပီ 2026 လိူၼ် 3 မႂ်ႇလႆႈမႃး 6 ၶမ်ႈ 6 ဝၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ၶၢဝ်းတၢင်းဝႆႈၽြႃး ႁဝ်းၶႃႈ လုၵ်ႉဢဝ်တီႈမိူင်းသႃႇဝတ်ႉထိ သုတ်းတႃႇႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်မႃး တီႈမိူင်းၼီႇပေႃး ပဵၼ်ၸိုင်ႈမိူင်းႁင်းၵူၺ်းမၼ်းထႅင်ႈလုၵ်ႈၼိုင်ႈယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈယူႇၼႂ်းမိူင်းဢိၼ်ႇတိယယဝ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ထႅင်ႈမိူင်းလုၵ်ႈၼိုင်ႈ ဢၼ်တေလႆႈႁဵတ်းဝီႇသႃႇၶၢမ်ႈမိူင်းသေလႄႈ သင်ၵႂႃႇၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈ။ တီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ မိူင်းၵဝ်ႇၵပ်ႉပိလဝတ်ႉၼႃႇၶႃႈ မိူင်းၵဝ်ႇၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းသုတ်ႉထေႃးတၼ ဢၼ်ပဵၼ်ပေႃႈမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ တီႈၼႆႈၼႆႉ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၸုၵ်းယူႇၼႆႉ ပဵၼ်ႁေႃၶမ်းၵဝ်ႇ မိူင်းၵပ်ႉပိလဝတ်ႉ။ ဢၼ်ၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈၸၢႆးသိတ်ႉထတ်ႉထ မိူဝ်ႈပႆႇပဵၼ်မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထၼၼ်ႉ လႆႈယူႇသၢင်ႈသဝ်းတီႈၼႂ်းႁေႃၶမ်းမိူင်းၵပ်ႉပိလဝတ်ႉ ပဵၼ်ၶၢဝ်းတၢင်း ဢႃႇယု 29 ပီလူမ်လူမ်ၼႆၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢွင်ႈတီႈမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ။ မိူင်းၼႆႉၼၼ်ႉ မိူင်းႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ မိူင်းၼီႇပေႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းၼီႇပေႃးၼႆႉ ၶဝ်ပႃးဝႆႉ တိူင်းလူင်သွင်တိူင်း မိူဝ်ႈပၢၼ်မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းပုၼ်ႉ ပၢၼ်ၸဝ်ႈၶမ်းသုတ်ႉထေႃးတၼၶဝ်ပုၼ်ႉၼႆႉ မီးတိူင်းယူႇသွင်တိူင်း။ တိူင်းၼိုင်ႈႁွင်ႉဝႃႈတိူင်းသၵ်ႉၵႃႉ ထႅင်ႈတိူင်းၼိုင်ႈ ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈတိူင်းၵေႃးလိယႃႉၼႆႉ ပဵၼ်သွင်တိူင်းဝႆႉ။ တိူင်းသၵ်ႉၵႃႉၼႆႉၼႆႉ မီးမိူင်းလူင်ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈမိူင်းၵပ်ႉပိလဝတ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉ။ မိူင်းၵပ်ႉပိလဝတ်ႉ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ၼႆႉ ပေႃးဢဝ်တိူင်းမၼ်းဝႃႈ ပေႃးၼႆၸိုင် ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈတိူင်းသၵ်ႉၵႃႉၼႆႉၶႃႈ။ ထႅင်ႈတိူင်းၼိုင်ႈႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈတိူင်းၵေႃးလိယႃႉ မီးမိူင်းလူင်ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈမိူင်းတေႇဝတႁႃႉ။ သွင်တိူင်းသွင်မိူင်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈပိူၼ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၽႂ် ပဵၼ်မိူင်းပီႈမိူင်းၼွင်ႉၵၼ်ၵူၺ်းၼေႃႈ။ ပဵၼ်မိူင်းပီႈမိူင်းၼွင်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၼႆႉ မိူင်းၵပ်ႉပိလဝတ်ႉ တိူင်းသၵ်ႉၵႃႉၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းပေႃႈမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၸၢႆးသိတ်ႉထတ်ႉထ။ မိူင်းတေႇဝတႁႃႉ တိူင်းၵေႃးလိယႃႉၼၼ်ႉသမ်ႉ ပဵၼ်မိူင်းမႄႈမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၸဝ်ႈၼၢင်းသီႇရိမႁႃႇမႃႇယႃႇ ဢမ်ႇၼၼ် မႄႈၼႃႉ ၸဝ်ႈၼၢင်းပႃႇသႃႇပတိၵေႃးတမီႇၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းပုၼ်ႉ။ ၼႂ်းသွင်မိူင်းၼႆႉ ၶႅၼ်ႇၵၢင်ၵၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်သူၼ်ပဝ်းလုမ်ႇပိၼီႇၼႆႉ ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈပဵၼ်ဢွင်ႈတီႈမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵိူတ်ႇၼႆၼၼ်ႉ ယူႇၼႂ်းၵႄႈၵၢင်မိူင်းသွင်မိူင်းၼႆႉ မိူင်းၵပ်ႉပိလဝတ်ႉ လႄႈ မိူင်းတေႇဝတႁႃႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၶမ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေဢွၼ်ၵၼ်မိူဝ်းၼွၼ်းၵႆပုၼ်ႉသေ ပေႃးၵၢင်ၼႂ်မိူင်းလႅင်းမႃး ႁဝ်းၶႃႈတေဢွၼ်ၵၼ် မိူဝ်းလႄႇ မိူဝ်းဝႆႈ မိူဝ်းသႃ မိူဝ်းလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းၼႆႉ တီႈသူၼ်ပဝ်းလုမ်ႇပိၼီႇပုၼ်ႉၼႆႉ။ ဝႆႉၵမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉတႄႉ ႁဝ်းႁွတ်ႈထိုင်ၼႆႉ ပဵၼ်ႁွတ်ႈထိုင်ႁေႃၶမ်းၵဝ်ႇ မိူင်းၵပ်ႉပိလဝတ်ႉ ဢၼ်မီးၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းသုတ်ႉထေႃးတၼ ပေႃႈမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽွင်းငမ်းၼႆႉၵေႃႈလႆႈ ဢၼ်ဝႃႈမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈယူႇၸမ် တၢင်းငိုၼ်းတၢင်းသိူဝ်း တီႈၼႂ်းႁေႃလူင်သၢမ်ၶၢဝ်း ဢၼ်ဝႃႈၵေႃႈ ပဵၼ်တီႈၼႂ်းဝၢင်းၼႆႉ ပဵၼ်တီႈၼႂ်းမိူင်းၼႆႉ မီးႁေႃလူင်သၢမ်ၶၢဝ်း ဢၼ်ဝႃႈ ႁေႃၶၢဝ်းမႆႈ ႁေႃၶၢဝ်းၵတ်း ႁေႃၶၢဝ်းႁိုဝ်ႉၶၢဝ်းၾူၼ်ၼႆႉၼႃႇ ၵေႃႈပဵၼ်တီႈၼႂ်းၼႆႉ။ ႁေႃၶၢဝ်းမႆႈဝႃႈၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ပေႃးၶၢဝ်းၵတ်းမႃးၵေႃႈ မႃးယူႇတီႈၼႂ်းႁေႃၶၢဝ်းမႆႈၼၼ်ႉ မၼ်းတေဢုၼ်ႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၵၢပ်ႈပၢၼ်မိူင်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် မီးၶိူင်ႈႁီႇတႃႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းဢုၼ်ႇမႃး မိူၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁေႃၶၢဝ်းၵတ်းၼႆၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၶၢဝ်းမႆႈမႃးၼႆၵေႃႈ မႃးယူႇတီႈၼႂ်းႁေႃၶၢဝ်းၵတ်း မၼ်းတေမီးဢႄးၵွၼ်ႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းၵတ်းယဵၼ်မႃး ၸိူင်ႉၼၼ်ၵႃႈ။ ပေႃးႁေႃၶၢဝ်းႁိုဝ်ႉၶၢဝ်းၾူၼ်ၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးဝႃႈ ဢဝ်လႆႈႁၼ်ဝိဝ်း ၶျူဝ်ႈၶိၼ်း တီႈယၵ်ႉယဵမ်ႈ ယဵမ်ႈမုင်ႈတူၺ်း သၢႆၾူၼ်ဢၼ်ယၢတ်ႇတူၵ်းမႃး သဵင်ၾူၼ်ဢၼ်ႁိုင်မူတ်း သေႃးသေႃးသႄႉသႄႉ သေလႄႈ ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈငၢမ်း ယဵမ်ႈတူၺ်းတၢင်းႁၢင်ႈလီၶွင်မဵတ်ႉၾူၼ်ဢၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဝႃႈတီႈၼႂ်း ၽိုၼ်ထမ်းပိတၵတ်ႈတႄႉ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၼႆႉၼႆဝႃႈ ဢူႈႁဝ်းမႄႈႁဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈမိူဝ်ႈႁဝ်းမီးတၢင်းမူၼ်ႈတၢင်းသိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ပေႃးထိုင်ၶၢဝ်းႁိုဝ်ၶၢဝ်းၾူၼ်မႃး 3 လိူၼ် 4 လိူၼ်တဵမ်တဵမ်ၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်လႄႈ ႁဝ်းၼႆႉတေလႆႈၸၢမ်းလွင်ႈမူၼ်ႈတၢင်းသိူဝ်းတဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်ဢဝ်တင်းၶိူင်ႈၼုင်ႈၽႃႈႁူမ်ႇၶူဝ်းၼွၼ်း ၸႃႉဢၼ်ဝႃႈဢၼ်ၶိုၵ်ႉဢၼ်ၶႅမ်ႉ ဢၼ်လုၵ်ႉမိူင်းၵႃႇသီႇ မိူင်းပႃႇရႃႇၼသီႇ ၼၼ်ႉမႃးလွၼ်ႉလွၼ်ႉ ၼမ်ႉႁွမ်ၼမ်ႉသႃႇ ဢၢႆႁွမ် ဢၢႆႁိုၼ်း ၶိူင်ႈႁွမ်တင်းလၢႆၼႆႉ ၵေႃႈလုၵ်ႉမိူင်းၵႃႇသီႇမႃးလွၼ်ႉလွၼ်ႉၼႆႉႁႃႉ တၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉ ဢၼ်ၶိုၵ်ႉဢၼ်ၶႅမ်ႉတင်းလၢႆၼႆႉ လုၵ်ႉမိူင်းဢၼ်ၶိုၵ်ႉဢၼ်ၶႅမ်ႉမႃးလွၼ်ႉလွၼ်ႉၼႆႉ ပေႃးမိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ဢၼ်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းသူင်ႇၵိၼ် တၢင်းၵိၼ်မိူင်းထႆးၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈဝႃႈတႄႉၼေႃႈ ၶဝ်ဢဝ်ဢၼ်ပဵၼ်ၼၢင်းယိင်းႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈငၢမ်း လွၼ်ႉလွၼ်ႉၼႆႉဝႃႈ ဢဝ်တင်းၶိူင်ႈႁႆႇတိုင်ႈ ၶိူင်ႈမူၼ်ႈတၢင်းၵျေႃႇတၢင်းသိူဝ်းသေၼႆႉ မႃးလဝ်ႇမူၼ်ႈတူၼ်ႈၸႂ်ပၼ်ႁဝ်း မိပ်ႇပၼ်ႁဝ်း ၼူတ်ႈပၼ်ႁဝ်း လူလွမ်လုမ်းလႃးႁဝ်း ဢမ်ႇပၼ်ႁဝ်းလူင်းတီႈၼိူဝ်ႁၢင်ႈႁေႃၼႆႉ ပဵၼ်ၶၢဝ်းတၢင်းၶၢဝ်းႁိုဝ်တဵမ်တဵမ် ၼႆႉဝႃႈ ႁဝ်းတေၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်တင်းၸွင်ႈ ဢဝ်တင်းသင်သေလႄႈ ၸွမ်းမုင်း ၸွမ်းၵၢင်ႈ ၸွမ်းႁႄႉ ၸွမ်းသုမ်ႇပၼ်ႁဝ်း ၼင်ႇႁိုဝ်လႄႈ ၾူၼ်တေဢမ်ႇယမ်းႁဝ်း လႅတ်ႇတေဢမ်ႇထွင်ႇႁဝ်း ႁဝ်းတေၵႂႃႇတေပႆၼႆႉၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်လႄႈ ၼမ်ႉၼၢႆးသမ်ႉပေႃးတေဢမ်ႇယမ်းတိၼ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်သိူဝ်ႇ ဢွၼ်ၵၼ်ပတ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်ၽဵဝ်ႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၸဵတ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်ထူ ၼင်ႇႁိုဝ်လႄႈ တိၼ်ႁဝ်းသမ်ႉပေႃးတေဢမ်ႇယမ်း ၼမ်ႉၼၢႆးၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်လုမ်းလႃးႁဵတ်းသၢင်ႈပၼ်ႁဝ်းထိုင်ထၢၼ်ႇၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်လႆႈသမ်ႉ တၢင်းၵျေႃႇတၢင်းသိူဝ်းတီႈၼႂ်းႁၢင်ႈႁေႃၼၼ်ႉၼႃႇ ဝႃႈၼၼ်သေတႃႉၼႆႉဝႃႈ လိုၼ်းသုတ်းမႃးၼႆႉဝႃႈ ႁဝ်းၸင်ႇမီး ၸႂ်ဢၼ်ၼွမ်းၸူး တွၼ်ႈတႃႇတေဢိမ်ႇၸၢၼ်ႈယိၼ်းလီ ဢိမ်ႇၸၢၼ်ႈၶိူင်ႈမူၼ်ႈတၢင်းၵျေႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မႃးသူၼ်းထိုင်ၼႂ်းမူႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈဢွၵ်ႇယၢၼ်သေလွင်ႈ ၶိူင်ႈမူၼ်ႈတၢင်းၵျေႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းမႃးၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းမႃးၶုၵ်းၸႂ်လႆႈဝႃႈ ဢေႇ ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸႃႉမဵဝ်းဢၼ်ဝႃႈ မီးလွင်ႈၵိူတ်ႇပဵၼ်ပိူင်သၽေႃးထမ်ႇမတႃႇမၼ်းယူႇၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆဢႃႉ ၵဝ်ၵေႃႈၵိူတ်ႇ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၵိူတ်ႇ ၵူၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈၵိူတ်ႇ ဢၼ်ပႆႇၵိူတ်ႇၵေႃႈမီး ဢၼ်တေၵိူတ်ႇမႃးၵေႃႈမီး ဢၼ်ၵိူတ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈမီး ဢၼ်တၢႆၵႂႃႇၵေႃႈမီး ၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်မီးၵိူတ်ႇယူႇၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆႉ လွင်ႈၵိူတ်ႇၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်တၢင်းတုၵ်ႉတၢင်းယၢပ်ႇတၢင်းၽိုတ်ႇၶၢၼ်ၸႂ် ႁၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇလႅင်းၵိူတ်ႇၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးတုၵ်ႉတၢင်းယၢပ်ႇတၢင်းၽိုတ်ႇ ႁၼ်ၶၢၼ်ၸႂ်ယူႇၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆဢႃႉ ႁဝ်းၵေႃႈၵိူတ်ႇမႃးတုၵ်ႉၶယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၶၢၼ်ၸႂ်ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေမႃးႁႃမဵဝ်းဢၼ်တေဝႃႈ မီးလွင်ႈၵိူတ်ႇသေ ဢၼ်ဝႃႈ တၢင်းၵိူတ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်တၢင်းတုၵ်ႉတၢင်းယၢပ်ႇတၢင်းၽိုတ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းတေၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃမၼ်းထႅင်ႈႁႃႉၼႆမႃးၼႆဝႃႈ တူဝ်ႁဝ်းၵေႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ မီးလွင်ႈၵိူတ်ႇပဵၼ်ပိူင်သၽေႃးထမ်ႇမတႃႇမၼ်း ပဵၼ်တၢင်းတုၵ်ႉတၢင်းယၢပ်ႇတၢင်းၽိုတ်ႇသေ ႁဝ်းသမ်ႉတေၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃ ထဝ်ႈႁႃ သဝ်ႁႃ သေႃႉႁႃမဵဝ်းဢၼ်ဝႃႈ တေလႆႈၵိူတ်ႇၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆထႅင်ႈႁႃႉၼႆဝႃႈ ႁဝ်းၼႆႉပဵၼ် ပဵၼ်ၸႃႉသႅၼ်းဢၼ်ဝႃႈ ၵိူတ်ႇမႃးၼႆႉၼႆႉ မီးလွင်ႈထဝ်ႈပဵၼ်ပိူင်သၽေႃးထမ်ႇမတႃႇမၼ်းသေ ႁဝ်းသမ်ႉ တိုၵ်ႉၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃမဵဝ်းဢၼ်မေႃထဝ်ႈ ပဵၼ်ပိူင်သၽေႃးထမ်ႇမတႃႇမၼ်းၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ် ပၼ်တူဝ်ႁဝ်းၶိုၼ်းႁႃႉၼႆဝႃႈ ဢၼ်ၵုမ်ႇသုၵ်ႉ ၵုမ်ႇတုၵ်ႉ ၵုမ်ႇသုၵ်ႉ ၵုမ်ႇယုင်ႈ ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း ဝၼ်းဝၼ်း ၶိုၼ်းၶိုၼ်း ယွမ်းဝႆႉပွၵ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတေၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃ မဵဝ်းဢၼ်ဝႃႈ မီးမဵဝ်းဢၼ်မေႃထဝ်ႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ် တိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႆၼႆႉ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်မီးတၢင်းပဵၼ် ပဵၼ်ပိူင်သၽေႃးထမ်ႇမတႃႇမၼ်းယူႇ ဢၼ်ႁဝ်းတေၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃ ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်း မုင်ႈၸွမ်းမၼ်း ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃမဵဝ်းဢၼ်ပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ၼၼ်ႉထႅင်ႈႁႃႉၼႆႉ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်တေတၢႆယူႇတၢင်းၼႃႈၼႆႉ သိုဝ်ႈၼႃႈတၼ်းတၢႆယူႇၼႆႉၼႆႉ မဵဝ်းဢၼ်ႁဝ်းတေၸွမ်းမုင်ႈ ၸွမ်းၵျေႃႇ ၸွမ်းမူၼ်ႈ ၸွမ်းသိူဝ်း ၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃမၼ်းယူႇ ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃမဵဝ်းဢၼ်ဝႃႈ တေတၢႆယူႇတၢင်းၼႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်ႁႃႉၼႆႉ မႃးၵိူတ်ႇမႃးသေလႄႈ ႁႃမဵဝ်းဢၼ်ဝႃႈ ၵိူတ်ႇႁေ ထဝ်ႈႁေ ပဵၼ်ႁေ တၢႆႁေ လူႉႁေ သုမ်းႁေ ၽၢတ်ႇၽၢၵ်ႈယၢၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇသေလႄႈ ပွႆႇၽႃႈဝၢင်းသေလႄႈ တေၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ယၢၼ်ဢွၵ်ႇၵႂႃႇသေ တေၶိုၼ်းမႃးၵိူတ်ႇထႅင်ႈသေလႄႈ တေၶိုၼ်းႁႃၸိူင်ႉၼႆထႅင်ႈ မႃးၵိူတ်ႇထႅင်ႈသေ တေၶိုၼ်းႁႃၸိူင်ႉၼႆသေ ပႅတ်ႈႁေၵႂႃႇ မႃးၵိူတ်ႇထႅင်ႈ ႁႃၸိူင်ႉၼႆသေ ပႅတ်ႈႁေၵႂႃႇ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၶိုဝ်းၶိုဝ်းယႂ်ႇယႂ်ႇ တိၵ်းၶႃႈၼႆႉၼႆႉ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵႂႃႇဝူၼ်ႉၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆၼႆႉဝႃႈ တီႈၼႂ်းလိၵ်ႈ တီႈၼႂ်းထမ်းတြႃးၼႆႉ တီႈၼႂ်းၽိုၼ်ထမ်းပိတၵတ်ႈ လၢတ်ႈဝႆႉၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်။ မိူၼ်ၼင်ႇဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်လူဢၢၼ်ႇပိုၼ်းၽြႃးတင်းလၢႆဝႃႈ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶီႇတင်းလေႃႉမႃႉသေလႄႈ ၶဝ်ႈမိူဝ်းၼႂ်းဝဵင်း ႁႂ်ႈမႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵူၼ်း ၵူၼ်းထဝ်ႈ ၵူၼ်းပဵၼ် ၵူၼ်းတၢႆ တင်းမုၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈ တေႇဝတုတ်ႉတၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်တူၺ်းၼႂ်းပိုၼ်းၽြႃးၼၼ်ႉလႄႈ သင်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ တႄႉတႄႉမၼ်း မုၼ်ၶမ်းၶဝ်ႈမိူဝ်းၼႂ်းဝဵင်းၵေႃႈ တီႈၼႂ်းႁၢင်ႈၼႂ်းႁေႃၼႆႉၵေႃႈ ႁၼ်ပေႃႈမၼ်းထဝ်ႈမႃးၵူႈဝၼ်း ႁၼ်မႄႈၼႃႈမၼ်းထဝ်ႈမႃးၵူႈဝၼ်း ႁၼ်ၵူၼ်းႁိမ်းႁွမ်းမၼ်းထဝ်ႈမႃးၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ယွၼ်ႉတၢင်းၵျေႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၵျေႃႇႁႅင်းၼႃႇၼႆၼၼ်ႉ ဢမ်ႇတၼ်းၶုၵ်းၸႂ်လႆႈဝႃႈ ဢူဝ်ႈ ၵေႃႉၼႆႉ ထဝ်ႈမႃးလႄႈၼႆႉ ၵဝ်ၼႆႉ တေပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်မႃးလႄႈၼႆႉ ၵဝ်ၼႆႉ တေတၢႆမႃးလႄႈၼႆႉ ယွၼ်ႉတၢင်းၵျေႃႇၼၼ်ႉ မၼ်းမႃးပိၵ်ႉၼႃႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ မႃးႁႄႉမၢၵ်ႇတႃတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇဝႆႉသေလႄႈ ဢမ်ႇတၼ်းဝူၼ်ႉၶုၵ်းၸႂ်လႆႈမၼ်း။ ၽိူဝ်ႇထိုင်ၼင်ႇပွၵ်ႈၼိုင်ႈမႃးၼႆႉၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမၼ်းၼင်ႈ လိုဝ်ႈၵတ်းလိုဝ်ႈယဵၼ်တူဝ်ႁင်းၵူၺ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသေလႄႈ ၸင်ႇၼွမ်းၸႂ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဝူၼ်ႉၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၼႆႉသေလႄႈ ၸင်ႇသူၼ်းၸႂ်ႁႂ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶိုၵ်ႉၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇႁၢင်ႈႁေႃၼႆႉၼႆၶႃႈ။ ဝၼ်းၼႆႉလႄႈ ၶိူဝ်းလူင်သွင်ၶိူဝ်း ဢၼ်ယူႇတီႈၼႂ်းႁၢင်ႈႁေႃၼႆႉၼႆႉ ၼေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶိူဝ်းၽႂ်လႂ်သႅၵ်ႇလႅၵ်ႇ တၢင်းၼွၵ်ႈတၢင်းတၢင်ႇ တီႈသီႇလႅၼ်မႃး ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ပဵၼ်ၶိူဝ်းပီႈၶိူဝ်းၼွင်ႉၵၼ်ၵူၺ်း။ မႄႈမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း လုၵ်ႉမိူင်းတေႇဝတႁမႃး မႃးၶိုၼ်ႈပႂ်ႉၵႃႈၼႆႉ မႃးပဵၼ်မႄႈမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵႃႈၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၼွင်ႉယိင်း ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းသုတ်ႉထေႃးတၼမိူင်းၵႃႈၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈပဵၼ်မႄႈ ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်း ဢၼ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်းတီႈမိူင်းတေႇဝတႁ မိူဝ်ႈပဵၼ်မႄႈၸဝ်ႈသုပပုတ်ႉထၼႆႉၵႃႈၼၼ်ႉ ၼေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵိူတ်ႇလုၵ်ႈၸၢႆးဢွၵ်ႇမႃး ပဵၼ်ၸဝ်ႈၸၢႆးသိတ်ႉထတ်ႉထၼေႃႈ။ ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၼွင်ႉယိင်း ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းသုတ်ႉထေႃးတၼမိူင်းၵပိလဝတ်ႉၼႆႉ မိူဝ်ႈတေႇၼႃႈႁိူၼ်း ၵိုၵ်းၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းမိူင်းတေႇဝတႁ ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းသုပပုတ်ႉထၼႆႉ မီးမႃးလုၵ်ႈယိင်းလုၵ်ႈၸၢႆး ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈၸဝ်ႈတေႇဝတၢတ်ႈ မီးမႃးၼၢင်းယသေႃးထရႃႇၼႆႉ။ ၵႃႈၼၼ်ႉလႄႈ ဢမ်ႇၵွမ်ႉၵူၺ်းဝႃႈ မႄႈၸဝ်ႈၸၢႆးသိတ်ႉထတ်ႉထ မႄႈမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵူၺ်း ဢၼ်မႃးယူႇသၢင်ႈသဝ်းမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ။ တေႃႈၼင်ႇဝႃႈ ၼွင်ႉယိင်းၸဝ်ႈတေႇဝတၢတ်ႈၵေႃႈ လုၵ်ႉဢဝ်မိူင်းတေႇဝတႁၼၼ်ႉ မႃးၶိုၼ်ႈပႂ်ႉမိူင်းၼႆႉ မႃးပဵၼ်မေးၸဝ်ႈၸၢႆးသိတ်ႉထတ်ႉထၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶိူဝ်းပီႈၶိူဝ်းၼွင်ႉၵၼ်ၼႃႇ။ ၵႃႈၼႆႉ လုၵ်ႈ မႄႈၼႃႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၼွင်ႉယိင်း မႄႈမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ လုၵ်ႉမိူင်းတေႇဝတႁၵေႃႈ ဝႃႈၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းသုတ်ႉထေႃးတၼၼႆႉ ဢဝ်တင်းပီႈတင်းၼွင်ႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈတႄႉၵေႃႈ သွင်မိူင်းၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းပီႈမိူင်းၼွင်ႉၵၼ်။ ၵေႃႈ သွင်မိူင်းၼႆႉသမ်ႉ ယူႇတႂ်ႈၽွင်းငမ်းဢႃႇၼႃႇၸၵ်ႉ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈလုၵ်ႉမႃးမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈမိူင်းသႃႇဝတ်ႉထိ တိူင်းၵေႃးသလႃႉ ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းပသေႇၼတိ ၵေႃးသလႃႉၼႆႉ လုၵ်ႉမႃးၵႃႈၼၼ်ႉ။ ၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းပသေႇၼတိ ၵေႃးသလႃႉၼႆႉ ၼပ်ႉယမ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႃႇ။ ၼပ်ႉယမ်ထိုင်ဝႃႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်ပီႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်ၼွင်ႉၵၼ်တင်းမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း။ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေပဵၼ်ပီႈပဵၼ်ၼွင်ႉ ၸမ်ၸႂ်ၵၼ်တင်းမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၼႆၼၼ်ႉ ၸင်ႇမႃးယွၼ်းဢဝ်လုၵ်ႈယိင်း ၶိူဝ်းသႃႇၵီႇ ၼႂ်းၶိူဝ်းမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ မိူဝ်းႁဵတ်းပဵၼ်မေး။ ၵႃႈမိူၼ်တီႈႁဝ်းႁူႉၸၵ်းၵၼ်ဝႃႈ ၶိူဝ်းမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶိူဝ်းသႃႇၵီႇၼႆႉ ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉႁၵ်ႉၶိူဝ်းၼႃႇ။ ဢမ်ႇယွမ်းၽႃႇလေႃးၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းလႂ်တၢင်ႇၶိူဝ်း ဢမ်ႇၶႂ်ႈၽႂ်မႃးၽႃႇလေႃးၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းပသေႇၼတိ ၵေႃးသလႃႉမႃးယွၼ်းလုၵ်ႈယိင်းသၢဝ် ၼႂ်းႁၢင်ႈႁေႃၶိူဝ်းသႃႇၵီႇၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ သမ်ႉဢဝ်လုၵ်ႈယိင်းဢၼ်ပဵၼ်ၶိူဝ်းသႃႇၵီႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၸႅတ်ႈၸႅတ်ႈၼႆႉပၼ်မိူဝ်းၼႃႇ။ သမ်ႉဢဝ်ၽႂ်လႂ်ပၼ်ဢႃႇၼႆႉ ဢဝ်လုၵ်ႈယိင်းၵူၼ်းၸႂ်ႉတီႈၼႂ်းႁၢင်ႈႁေႃ ၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉ ပၼ်မိူဝ်းပဵၼ်မေးၸဝ်ႈၶမ်းပသေႇၼတိ ၵေႃးသလႃႉတီႈမိူင်းသႃႇဝတ်ႉထိ တိူင်းၵေႃးသလႃႉပုၼ်ႉ။ ၵိူတ်ႇဢွၵ်ႇမႃးလုၵ်ႈၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈၸဝ်ႈၸၢႆးဝိတတုၽၼႆႉဝႃႈ မိူင်းမၢၼ်ႈႁွင်ႉ၊ မိူင်းထႆးႁွင်ႉဝႃႈ ဝိတုတၽ။ မိူင်းမၢၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဝိတတုၽၼႆႉဝႃႈ။ ပေႃးၵိူတ်ႇဢွၵ်ႇမႃး ၸဝ်ႈၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဝိတတုၽၼႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ ၽိူဝ်ႇယႂ်ႇမႃးၵႃႈသုင်မႃးၼႆႉ ယိူင်းဢၢၼ်းဝႃႈ ၶႂ်ႈမႃးၸႂ်ႉဢူႈ ၸႂ်ႉပူႇ ၸႂ်ႉမွၼ်ႇ ၸႂ်ႉၶိင်း ၸႂ်ႉဢွၵ်ႇမၼ်း ၵႃႈမိူင်းၼႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယႂ်ႇမႃး ပႃးတင်းၵူၼ်းသိုၵ်း ၵူၼ်းၸႂ်ႉ ၵူၼ်းသွႆမၼ်းသေလႄႈ လုမ်းလၢင်းမၼ်းသေလႄႈ မႃး မႃးၸႂ်ႉတီႈမိူင်းၼႆႉ။ ပေႃးမႃးၼႆႉၼႃႇ ၸုမ်းသႃႇၵီႇၶဝ်ၼႆႉသမ်ႉႁူႉဝႃႈ လၢၼ်ၵေႃႉၼႆႉၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈလုၵ်ႈသၢႆႁိူဝ်ႇငိူၼ်ႈၶိူဝ်း ၼႂ်းၶိူဝ်းသႃႇၵီႇႁဝ်းတႄႉတႄႉ မၼ်းပဵၼ်လုၵ်ႈၵူၼ်းၸႂ်ႉ။ မႄႈၶဝ်ၼႆႉပဵၼ်လုၵ်ႈယိင်းၵူၼ်း ပဵၼ်လုၵ်ႈၵူၼ်းၸႂ်ႉ ၶႃႈၸႂ်ႉႁဝ်းၼႂ်းႁၢင်ႈႁေႃၼႆႉၵူၺ်းၼႆႉၼႃႇ။ ဢမ်ႇယွမ်းႁပ်ႉၼႆႉ တွၼ်ႈတႃႇတေႁပ်ႉ တွၼ်ႈတႃႇတေလုမ်းလႃး တွၼ်ႈတႃႇတေသိုၵ်းသမ်ႉၸိူင်ႉၼင်ႇ ၶိူဝ်းၸဝ်ႈၶုၼ်ၵၼ်တႄႉတႄႉ ႁႂ်ႈပေႃးၼင်ႈမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၽဵင်ႇပဵင်းၸိူင်ႉၼင်ႇၸဝ်ႈၶုၼ်ၵၼ်တႄႉတႄႉၼႆႉၼႃႇ ဢမ်ႇယွမ်းႁပ်ႉလႆႈ။ ၸႃႉၸိူဝ်းဢၼ်ဢႃႇယုယႂ်ႇလိူဝ် ၸႃႉၸိူဝ်းဢၼ်ၸၼ်ႉထၢၼ်ႈသုင်လိူဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးႁပ်ႉတွၼ်ႈၼေႃႈ။ ၸႂ်ႉၸိူဝ်းဢၼ်ဝႃႈဢႃႇယုလဵၵ်ႉလိူဝ် ၸႂ်ႉၸိူဝ်းဢၼ်ဝႃႈတႅမ်ႇလိူဝ် ၸၼ်ႉတႅမ်ႇလိူဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉမႃးႁပ်ႉတွၼ်ႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉမႃးဝႆႈသႃ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉမႃးသိုၵ်းသမ်ႉသေလႄႈ ႁပ်ႉတွၼ်ႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်ၵူၺ်း။ ၸဝ်ႈဝိတုတပႃႉၼႆႉ ပေႃးဢၼ်ၼၼ်ႉမၼ်းဢွၵ်ႇမိူဝ်းၵႂႃႇ ၽွင်းဢၼ်မၼ်းဢွၵ်ႇမိူဝ်းၵႂႃႇၼႆႉ ၵိုင်ႉၵၢင်ႉဝႃႈသမ်ႉလိုမ်းၶူဝ်းဝႆႉၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ဢွၵ်ႇမိူဝ်းၵႂႃႇလိုမ်းၶူဝ်းဝႆႉ ၸႂ်ႉၵူၼ်းမႃးဢဝ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉၵူၼ်းသိုၵ်းမၼ်းမႃးဢဝ် ၸႂ်ႉလုမ်းလၢင်းမၼ်းမႃးဢဝ်ၶူဝ်းဢၼ်မၼ်းလိုမ်း။ ပေႃးဢၼ်မၼ်းမႃးဢဝ်ၶူဝ်းဢၼ်မၼ်းလိုမ်းဝႆႉယူႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၸုမ်းသႃႇၵီႇၶဝ်ၼႆႉ ယွၼ်ႉၶဝ်ႁၵ်ႉၶိူဝ်းၼႃႇ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၶိူဝ်းၶုၼ်မၼ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈဝိတုတပႃႉၼႆႉ မၼ်းမႄႈၶဝ်ၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈၶိူဝ်းၶုၼ် မၼ်းပဵၼ်ၶိူဝ်းၶႃႈၸႂ်ႉၼႂ်းႁၢင်ႈႁေႃၶဝ်ၵူၺ်းၼႆႉၼႃႇ မီးၸႂ်ဢဵတ်ႇသဵတ်ႇတေႃႇ။ ဢဵတ်ႇသဵတ်ႇတေႃႇမွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ် တီႈၼင်ႈမၼ်းလႄႈသင် ဝၢၼ်ႇလႄႈသင် ၶူဝ်းၸႂ်ႉတိုဝ်းလႄႈသင် တီႈၼွၼ်းလႄႈသင် ဢၼ်မၼ်းၸႂ်ႉတိုဝ်းၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်ၸဵတ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်ထူ ဢွၼ်ၵၼ်လၢင်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်သၵ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်လွႆး။ တေႃႇၼင်ႇတီႈၼင်ႈၼႆႉ ဝႃႈၵၼ်ဝႃႈ ဢဝ်ၼမ်ႉၼူမ်းမႃးလၢင်ႉဢဝ်ၼႆႉၶႃႈ မႃးသုၵ်ႈလၢင်ႉပႅတ်ႈ။ မၼ်းပဵၼ်ဢမင်ႇၵလႃႇ။ ပဵၼ်လုၵ်ႈၶႃႈၸႂ်ႉလူင်မၼ်း ၼင်ႈတီႈၶုၼ်ႁဝ်းၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ မႃးၼင်ႈၼိူဝ်ပလၢင်ႇၶုၼ်ႁဝ်းၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆၼႃႇ ထိုင်လဵဝ်ဢဝ်ၼမ်ႉၼူမ်းၼႆႉ မႃးလၢင်ႉပႅတ်ႈတီႈၼႆႈ။ ၽွင်းဢၼ်ၵူၼ်းၸႂ်ႉ ၽွင်းဢၼ်လုမ်းလၢင်းၸဝ်ႈဝိတုတပ မႃးဢဝ်ၶူဝ်းၼၼ်ႉ မႃးႁၼ်မႅၼ်ႈၼႃႇ။ ပေႃးမႃးႁၼ်မႅၼ်ႈတီႈၼႆႈ မိူဝ်းလၢတ်ႈၼႄ မိူဝ်းၶႆႈၼႄၶိုၼ်းဢဝ်ၼႃႇ။ ပေႃးမိူဝ်းၶႆႈၼႄၶိုၼ်းဢဝ် ၸဝ်ႈဝိတုတပၼႆႉ ဝႃႈႁိုဝ်ၼႃႇ လႆႈဢၼ်ၼႆႉဝႃႈ သူႁဵတ်းလႆႈႁဝ်းထၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်သင်လႆႈဢၼ်ၼႆႉ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ သူဢဝ်ၼမ်ႉၼူမ်းလၢင်ႉတီႈၼင်ႈႁဝ်းဝႆႉတင်းၵႂႃႇၼၼ်ႉဝႃႈ ပေႃးၶိုၼ်ႈပဵၼ်ၶုၼ်မိူင်းသႃႇဝတ်ႉထိ တိူင်းၵေႃးသလႃႉမႃးမိူဝ်ႈလႂ် ႁဝ်းတေဢဝ်လိူတ်ႈၼႂ်းၶေႃးသူ လၢင်ႉလၢပ်ႇလႅဝ်းႁဝ်း ၶူမ်းလၢပ်ႇၶူမ်းလႅဝ်းႁဝ်းၼႆႉၵႃႈၼႆႉ။ လႄႈ ပေႃးပွၵ်ႈမိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ယူႇဢမ်ႇပေႃးႁိုင်မႃး သိမ်းဢႃႇၼႃႇဢူႈၶဝ် ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၶမ်းပသေႇၼတိ ၵေႃးသလႃႉမိူင်းသႃႇဝတ်ႉထိၼႆႉ ယဝ်ႉလႄႈ ၶိုၼ်ႈပဵၼ်ၶုၼ်။ ပေႃးၶိုၼ်ႈပဵၼ်ၶုၼ်မႃးၼႆႉၼႆႉ ဝၢင်းၽႅၼ်တႃႇတေမႃးၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ၶိူဝ်းမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵႃႈၼႆႉ ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉၶိူဝ်းသႃႇၵီႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ လႄႈ မႃးတႄႉၼေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်ႁၢမ်ႈယူႇ ႁၢမ်ႈပဵၼ်သွင်ပွၵ်ႈၼေႃႈ တႃႇတေဝႃႈ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈၸၢႆးဝိတုတပၼႆႉ ယႃႇပေမႃးႁဵတ်းႁၢႆႉၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ။ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼင်ႈယူႇတႂ်ႈတူၼ်ႈမႆႉၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈဝိတုတပၼႆႉ မႃးႁၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းသင်လႄႈ မီးတူၼ်ႈမႆႉယူႇၵႃႈၼႃႇ။ တူၼ်ႈမႆႉၼၼ်ႉသမ်ႉ မၼ်းႁၢင်ႇ ဝႂ်မၼ်းမီး။ ထႅင်ႈတူၼ်ႈသမ်ႉ မၼ်းမီးႁူမ်ႈဝႆႉၵႃႈၼႃႇ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵႂႃႇလိူၵ်ႈၼင်ႈတီႈတူၼ်ႈမႆႉ ဢၼ်မီးႁူမ်ႈၼၼ်ႉ။ ၸဝ်ႈဝိတုတပၼႆႉ ထၢမ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈ မၼ်းၼင်ႈတႂ်ႈတူၼ်ႈမႆႉ ဢၼ်မီးႁူမ်ႈၼၼ်ႉလႃႇ။ ႁဵတ်းသင် ႁၢမ်ႈၼင်ႈတီႈတူၼ်ႈ ဢၼ်မီးႁူမ်ႈၼၼ်ႉလႃႇ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ႁူမ်ႈဢၼ်လႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၵတ်းယဵၼ်လိုၼ်း မိူၼ်ႁူမ်ႈၽူၺ်း ပီႈၼွင်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇလႆႈၼႃႇ။ လၢတ်ႈႁဵတ်းၼၼ် ၸဝ်ႈဝိတုတပၼႆႉ ဝၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈမႃးႁၢမ်ႈႁေႃႈၼႆၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈၵိုတ်းယင်ႉဝႆႉၵႂႃႇ။ ထႅင်ႈပွၵ်ႈမႃးၵေႃႈ မႃးတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈဝိတုတပၼႆႉ ႁူႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ဢူဝ်း ဢမ်ႇႁၢမ်ႈလႆႈ ၸဝ်ႈဝိတုတပၼႆႉၼႆလႄႈ မႃးထိုင် ပေႃးမႃးထိုင်ၼႆၵေႃႈ ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉၶိူဝ်းမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶႃႈႁႅမ်ၽၼ်းတႅင်းၸႃႉ ဢၼ်လႅၼ်ႈပၢႆႈၵေႃႈလႅၼ်ႈပၢႆႈၸႃႉ ဢၼ်ၸိူဝ်းဢမ်ႇလႅၼ်ႈပၢႆႈၵေႃႈ လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်း ၶႃႈႁႅမ်ၽၼ်းတႅင်းဢဝ်တၢႆ ၸႃႉၸိူဝ်းဢၼ်ဝႃႈ တိုၵ်ႉၵၢပ်ႈမႆႉဢေႃႈဝႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမႆႉဢေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵႃႈ ၶိူဝ်းသႃႇၵီႇၵႃႈပဵၼ်မႆႉဢေႃႈၶႃႈ ၸႃႉၸိူဝ်းယိပ်းယိုဝ်းယႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၶိူဝ်းသႃႇၵီႇၵႃႈပဵၼ် ယိုဝ်းယႃႈၶႃႈ ၸိူဝ်းတိုၵ်ႉယိုဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶုၼ်သႃႇၵီႇၵႃႈပဵၼ်ယိုဝ်းၶႃႈၼႆၼႃႇ။ တူၵ်းၸႂ်လႆႈတိုၼ်ႇသႂ်ႇ ၵူဝ်ၵူဝ်ႁေႁေ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉ ပၢႆႈၵႂႃႇ ဝႃႈၵၼ်ဝႃႈ ဢၼ်ၵမ်ႈၽွင်ႈပၢႆႈၵႂႃႇလႄႈ ၵႂႃႇတင်ႈဝၢၼ်ႈမႂ်ႇ ဝဵင်းမႂ်ႇ မိူင်းမႂ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးသေ တင်ႈပဵၼ်ၶုၼ်ၶိူဝ်းၶိုၼ်ႈ ၶိူဝ်းၼိုင်ႈၶိုၼ်ႈမႃး ႁွင်ႉဝႃႈပဵၼ်ၶိူဝ်းမေႃးလီးယႃးၼႆႉၶႃႈ။ ၶိူဝ်းမေႃးလီးယႃးၼႆႉ ဝႃႈၵၼ်ဝႃႈ လိုၼ်းသုတ်းမႃးပဵၼ် ၶိူဝ်းၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းဢသေႃးၵၼႆႉ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းဢသေႃးၵၼႆႉ ပေႃးဢဝ်ၸိုဝ်ႈၶိူဝ်းဝႃႈ ပိူၼ်ႈႁႂ်ႈပဵၼ်ၶိူဝ်းမေႃးလီးယႃးၼႆႉ ဝႃႈၵၼ်ဝႃႈ ဢၼ်ၶိူဝ်းမေႃးလီးယႃးၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈပိူၼ်ႈၸႂ်ႈၽႂ် လုၵ်ႉဢဝ်တီႈၶိူဝ်းသႃႇၵီႇ ဢၼ်ပၢႆႈၸဝ်ႈဝိတတုၽၼႆႉၵႂႃႇသေလႄႈ ၸင်ႇပဵၼ်မႃး ၶိူဝ်းၸဝ်ႈႁေႃၶမ်းဢသေႃးၵၼႆႉ တီႈၼႂ်းပိုၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်။ ၵေႃႈၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်တီႈ ဢွင်ႈတီႈၼႂ်းႁၢင်ႈႁေႃ ဢၼ်မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽွင်းတိုၵ်ႉပဵၼ်ၸဝ်ႈၸၢႆးသိတ်ႉထတ်ႉထ ယူႇသင်ႇသဝ်းမႃး ၶၢဝ်းတၢင်း 29 ပီၼေႃႈၼႆႉ ယူႇဢွင်ႈတီႈၼႆႉ လႆႈၸၢမ်ႇ လႆႈမူၼ်ႈ လႆႈသိူဝ်း လႆႈယူႇ လႆႈသၢင်ႈ လႆႈသဝ်းမႃးပဵၼ် 29 ပီၼႆႉ မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း ဢွင်ႈတီႈဝႃႈ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၵူၼ်းၵေႃႉဝႃႈ ၵျေႃႇထၢၼ်ႇၼႆႉၼိုင်ႈႁႃႉ မီးတဵမ်ထူၼ်ႈထၢၼ်ႇၼႆႉၼိုင်ႈႁႃႉ တၢင်းၵျေႃႇၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ မီးဢၼ်လႂ်မႃးတႅၵ်ႈမဵတ်းပဵင်းမိူၼ်လႆႈသေ သမ်ႉႁတ်းၸုၼ်ႉတၢင်းၵျေႃႇထၢၼ်ႇၼႆႉလႆႈႁႃႉၼႆၼႆႉ ဢၼ်လဵဝ်တွၼ်ႈသွၼ်မၼ်းၵႃႈၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ႁဝ်းလူး ၸွင်ႇႁဝ်းတေႁတ်းၸုၼ်ႉလႆႈထၢၼ်ႇၼၼ်ႉ မိူၼ်ၸဝ်ႈၵူၼ်းဢဝ် သိုဝ်ႉၽူင်း ဢွပ်ႉပူဝ်ႇ ၸၼ်ႉငႅမ်ႉငႅမ်ႉ ၵေႃႈမႃးဢဝ်ၽူင်းႁၢႆၼႆၵေႃႈ ၽူင်းၵေႃႈမီးၵႃႈလႂ်မႃး ၽူင်းၵေႃႈမီးၵႃႈလႂ်မႃးၼႆ ၵိၼ်ပေႃးဢမ်ႇလႆႈ ၼွၼ်းပေႃးဢမ်ႇလပ်း ယွၼ်ႉမၼ်း ၶူဝ်းႁဝ်းယၢတ်ႇ ငိုၼ်းႁဝ်းယၢတ်ႇတူၵ်းႁၢႆ ၵႃႈမိုဝ်းသွင် ၵႃႈမိုဝ်းသၢမ်ပေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ၵိၼ်ပေႃးဢမ်ႇလႆႈ ၼွၼ်းပေႃးဢမ်ႇလပ်း ယွၼ်ႉမၼ်း ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵႃႈဢမ်ႇဢွင်ႇၶၢႆမၼ်း သုမ်းယွၼ်ႉမၼ်းၵႃႈလႂ် သႅၼ်ၵႃႈလႂ် သႅၼ်ႁဵဝ်လႄႈ ႁဝ်းပေႃးၵိၼ်လႆႈ ၼွၼ်းလပ်း ယွၼ်ႉမၼ်းၼႆႉ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ သမ်ႉဝႃႈ မီးတဵမ်ထူၼ်ႈသေလႄႈ ႁၼ်ၶူဝ်းၶွင်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼၼ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇၶီႈၶၢၵ်ႇၼႂ်းလမ်းၶေႃးသေလႄႈ ၶၢၵ်ႇၽီးၼႆႉသေ ထူမ်ႇပႅတ်ႈယဝ်ႉ ယိၼ်းသေလၢႆ ၶီႈၶၢၵ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသေလႄႈ ၵွင်ႈလင်ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈႁၢင်ႈႁေႃၵႃႈၼႆႉၼႆႉ ႁတ်းထၢၼ်ႇၼၼ်ႉ မႃးႁူႉၸႂ်ၶွင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁတ်းၸုၼ်ႉထၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼိုင်ႈၼၼ်ႉ မႃးပဵၼ်ၵူၼ်းယွၼ်း ယိပ်းဢဝ်တင်းၵွၵ်း ပဵၼ်ၵူၼ်းယွၼ်း ၼုင်ႈဢဝ်ၽႃႈသၢင်ႇၵၢၼ်း ယွမ်ႉၼမ်ႉၽၢတ်ႇ ဢၼ်မီး ဢၼ်ၶိုၵ်ႉၶႅမ်ႉ မိူၼ်ၶူဝ်းႁၢင်ႈၶူဝ်းႁေႃၼၼ်ႉသေ ႁတ်းၸုၼ်ႉၸိူင်ႉၼၼ်သေလႄႈ သမ်ႉတိၼ်လၢႆႈၼႆႉ ၶဝ်ႈထိုင်ၶဝ်ႈၶိုၵ်ႉၵႂႃႇ ပိူၼ်ႈဢၢတ်ႇတေသွၵ်ႈႁႃတၢင်းၵတ်းယဵၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းလႆႈၸိူင်ႉၼင်ႇ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉႁႃႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၶေႃႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈလီလႆႈႁဵတ်း လဵပ်ႈႁဵၼ်းဢဝ်ပိုၼ်းမၼ်းၸဝ်ႈ။ ပေႃးၼၼ် မိူဝ်ႈဢၼ်ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇႁဵတ်းလႆႈ မၼ်းၼမ်ၶၢမ်ႇၸုၼ်ႉလႆႈသေ မိူဝ်ႈၵႅင်ႈၵမ်တုၵ်ႉၵရၸရိယႃႇ ၶၢပ်ႈတၢင်းပဵၼ် 6 ပီ ၶဝ်ႈဢမ်ႇၵိၼ်ၼမ်ႉၵိၼ် ၶၢမ်ႇဢိုပ်းၶၢမ်ႇယၢၵ်ႈထၢၼ်ႇၼၼ်ႉသေလႄႈ မၼ်းမႃးသင်ႇသွၼ်ႁဝ်းဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၽိတ်းဢိူဝ်ႈၼႆ ႁဝ်းသမ်ႉပႆႇယုမ်ႇမၼ်းၵွၼ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉတေၵိုတ်းထၢင်ႇဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈတေမႃးပႅတ်ႉလႅၼ်ႁဝ်းႁႃႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၶေႃႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈလီဝူၼ်ႉၶႆႈၸႂ်ထိုင်ဝႃႈ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉ ၵျေႃႇထၢၼ်ႇၼႆႉ တေမႃးပႅတ်ႉလႅၼ်ၵိၼ်ၶဝ်ႈၼမ်ႉသွမ်းပဵၼ်ႁဝ်း ပတ်ႉၸေးသီႇပိူင်ႁဝ်းဢိူဝ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈမၢင်ၶႂ်ႈၵိၼ်လႄႈ မႃးႁေႃးမႃးလၢတ်ႈၼႄႁဝ်းဢိူဝ်ႈ ဢမ်ႇၸိုဝ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဢမ်ႇမီးၽွၼ်းလီသင်သေလႄႈ မၼ်းမႃးလၢတ်ႈၼႄႁဝ်းဢိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၸွင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတေပဵၼ်ၵူၼ်းၸႃႉသႅၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၶေႃႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈလီဝူၼ်ႉၶႆႈၸႂ်။ ပေႃးဝူၼ်ႉၶႆႈၸႂ် ဢူဝ်ႈ ၵဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁဵတ်းလႆႈၸိူင်ႉၼင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵႅင်ႈၵမ်တုၵ်ႉၵရၸရိယႃႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ၵဝ်ဢမ်ႇႁဵတ်းလႆႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တေႃႈမိူဝ်ႈၶဝ်ႈပၢင်တြႃး ပိူၼ်ႈၸၼ်ႉၼင်ႈ 30 မိၼိတ်ႉၵူၺ်း ၵဝ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၼႆၵေႃႈ သမ်ႉပေႃးဢမ်ႇၶၢမ်ႇလႆႈ ၵဝ်ပေႃးဢမ်ႇယိုၼ်ႉလႆႈဢႃႈ။ ၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ၵႅင်ႈၵမ်တုၵ်ႉၵရၸရိယႃႇ ထၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼိုင်ႈ ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇထၢၼ်ႇၼၼ်ႉသေလႄႈ ၸုၼ်ႉႁၢင်ႈၸုၼ်ႉႁေႃ ထၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼိုင်ႈသေ မိူဝ်ႈဢၼ်မၼ်းဝႃႈ ၵဝ်ၼႆႉပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵဝ်ႁူႉတႄႉဢိူဝ်ႈ ဢၼ်ၵဝ်ႁူႉၼႆႉ ၵဝ်ဢမ်ႇပႅတ်ႉလႅၼ်ၼႆ မႃးသင်ႇမႃးသွၼ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉဝႃႈ ပႆႇယုမ်ႇမၼ်းၼႆႉၼႆႉ မီးဢၼ်လႂ် ဢၼ်တေႁဵတ်းႁႂ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပႅတ်ႉလႅၼ်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၶေႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ လီဝူၼ်ႉၶႆႈၸႂ်။ ၼႆႉလႄႈ ႁႅင်းၸႂ်သတ်ႉထႃႇ ပေႃးတေပၵ်းယၢင်ႇလူင်း သူႇပုၵ်ႉၵူဝ်ႇ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉၼႆ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၸင်ႇ သဵင်ႈငိုၼ်းသဵင်ႈတွင်း ၶၢမ်ႇယၢပ်ႇ ၶၢမ်ႇၽိုတ်ႇ ၶၢမ်ႇဝၢၼ်ႈ ၶၢမ်ႇဝဵင်း ၶၢမ်ႇတႃလပ်းတႃၼွၼ်း သေလႄႈ မႃးႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ၵၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမႃးႁၼ် ၸႃႉၸိူဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈမႃးမီးမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ် ဢၼ်ၵႅၼ်ႇၶႅင် ပဵင်းမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ထိုင်ဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈလူႉသုမ်း သေၸိူဝ်ႉသေပိူင်ၼႆႉ မၼ်းၸင်ႇၶႃႈလႃႇသင် ဢၼ်လူႉသုမ်းၵၼ်ၼႆႉ။ ပေႃးတႅၵ်ႈၵၼ်တင်း မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပေႃးၼႆ ႁဝ်းတင်းပႆႇမီးပဵင်းမၼ်းၵေႃႈ တေႃႈမၼ်းၸုၼ်ႉထၢၼ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းၸင်ႇတိုၵ်းၵၼ်လႄႈ မၼ်းဝႆႉမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၶီႈၶၢၵ်ႇၼႂ်းလမ်းၶေႃးမၼ်းသေလႄႈ ထူမ်ႇပႅတ်ႈၵူၺ်းၼႆ။ ယူႇဝႃႈ တေၸၢင်ႈပဵၼ်ႁႅင်းၸႂ်ဢွၼ်ႇဢၼ်ၼိုင်ႈ ယၢမ်းမိူဝ်ႈႁဝ်းလႆႈလူႉသုမ်း သေၸိူဝ်ႉၸိူဝ်ႉ လႆႈလူႉသုမ်း ၶူဝ်းၶွင်ႁၵ်ႉ ၶူဝ်းၶွင်ပႅင်း သေၸိူဝ်ႉၸိူဝ်ႉၼၼ်ႉၼႆႉ ႁႂ်ႈမႃးဝူၼ်ႉထိုင် ဢၼ်ဝႃႈ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ယင်းၸုၼ်ႉၵၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ၶႃႈလႃႇသင် ဢၼ်ၼႆႉ တွၼ်ႈၼင်ႇဝၼ်းၼိုင်ႈ ၵဝ်ၵေႃႈ တၵ်းတေလႆႈသုၼ်ႉၽႃႈမၼ်းသေၵႂႃႇယူႇၼႆႉ ႁႂ်ႈပေႃးမေႃဝႆႉဝၢင်းၸႂ် ၵႅၼ်ႇၶႅင် ၶႅင်ၶႅင် မိူၼ်ၸိူင်ႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသေလႄႈ ႁႂ်ႈပဵၼ် တွၼ်ႈၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈထိုင် ၸိူဝ်းႁဝ်းသေ ႁဝ်းၶႃႈဢွၼ်ၵၼ်သိုပ်ႇပႆ ၵၢၼ်လဵပ်ႈႁဵၼ်း တႄႉတင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃႉသုၼ်ႇတူဝ် ပၼ်ၶႂၢမ်းပေႃႉသုၼ်ႇတူဝ်ဢိတ်းၼႃႇ၊ ပေႃႉၵိုၵ်းၽၵ်းတူ။